अब की बार है ना, हाँ। मैं तेरे को नत्थू ताऊ के बारे में सुनाता हूँ कुछ। अच्छा। हाँ, सुनाओ। नत्थू ताऊ का छोरा गया बाहर हॉस्टल में, और उसने एक दिन फोन कर दिया ताऊ के पास। बोल्या, "बापू, पीसा भेज दिए।" बोल्या, "मेरे कने घी खत्म हो गया।" अब ताऊ बोल्या, "क्यों, जापा में पड़्या है?" हाँ, बोल्या, "घी खत्म हो गया।" बोल्या, "घी खत्म कोनी होया।" बोल्या, "टींगरा का दिमाग खराब हो गया।" अच्छा। अब इतनी देर में के है, लबरू आ गया। अब लबरू आके ताऊ जी ने बोल्या, "ताऊ जी," बोल्या, "जी, आपका कमरा चाहिए।" अब ताऊ बोल्या, "भाई, ले ले, 500 रुपये लागेंगे महीने के।" हाँ। अब लबरू बोल्या, "ताऊ जी, पहले कमरा तो दिखाओ।" अच्छा। अब ताऊ बोला, "ले भाई चाबी, और जा वो कमरा यार, जाके देख ले।" हाँ। अब जैसे ही लबरू चाबी ली, हाँ, और कमरा खोल्या जाके और देख्या, भाई अंदर तो चूहे चूहे नाचन लाग रहे। अब लबरू ने फटाफट दरवाजा बंद करया और वापस भाग के ताऊ के पास आ गया। बोले, "ताऊ जी, कमरे के अंदर तो ना चूहे चूहे नाचे हैं।" अब ताऊ बोल्या, "500 रुपया में के सपना नाचेगी?" एक बार नत्थू ताऊ है ना, हाँ। थाणेदार ने जाके बोल्या, हाँ। बोल्या, "जी, मेरी घरआळी 3 दिन पहला गोभी लेण गई थी, और," बोल्या, "जी, इब तक नहीं आई।" अब थाणेदार पता क्या बोल्या? क्या बोल्या? थाणेदार बोल्या, "भाई, कोई और सब्जी बना ले, जरूरी है गोभी बनाणी है?" अब क्या होया, ताऊ दिल्ली में थोड़ा आगे ना और गया। हाँ। अब जाके एक मेडिकल आया। हाँ। अब जाके मेडिकल आळे ते बोल्या, "अरे भाई, गोली दे दे।" अब मेडिकल वाला बोल्या, "भाई, सर दर्द की लेनी है कि बदन दर्द की लेनी है?" ताऊ बोल्या, "कोई सी भी दे दे, मन्नै तो बंदूक में घालनी है।" एक बार क्या होया? क्या होया? ताऊ ने राख लिया बर्त। अच्छा। अब ताऊ नै कदे बर्त राख्या नहीं, बर्त राख लिया। अब ताऊ के पेट में हो गए रोड़ी। अच्छा। भूख लागी। हाँ। अब ताऊ के है, हाँ, शौक शौक में बर्त तो राख लिया। हाँ। अब वो थोड़ी देर बाद में आपका छोरा नै बोल्या, "बेटा, देखिये रै," बोल्या, "वो सूरज डूब गया के नहीं?" अच्छा। अब छोरा जाके बाहर देख्या, आके बोल्या, "बाबू," हाँ। बोले, "कोनी डूब्या।" अच्छा। अब कई वार हुई, ताऊ फेर बोल्या छोरा ते, और बोल्या, "भाई, देख बाहर जाके, सूरज डूब्या कि नहीं?" अब छोरा फेर बाहर गया, जाके फेर देख्या, फेर देख के आके बोल्या, "बाबू," बोल्या, "इब तई तो कोनी डूब्या।" ताऊ बेरा क्या बोल्या? क्या बोला? बोला, "भाई, यो मन्नै लागे है, मन्नै लेके ही डूबैगा।" अब क्या होया? क्या होया? ताऊ हो रहा था बीमार। अच्छा। समझ ले, ताऊ के दिन पूरे हो गए थे। ताऊ मरने वाला था। अच्छा। अब घर के बोले, "भाई नत्थू," हाँ। बोल्या, "भगवान का नाम ले ले।" अच्छा। "इब तो आखरी टैम आग्या।" अच्छा। अब ताऊ बेरा के बोल्या? के बोल्या? बोल्या, "इब के भगवान का नाम लेना है, 15-20 मिनट में तो आमना सामना हो ही जाएगा।" सुनो। सुनाओ। एक बार, हाँ, मेरी पत्नी मायके चली गई। अच्छा। और मायके जाकर उसने मेरे को मोबाइल में एक मैसेज भेजा। अच्छा, मैसेज में क्या भेजा? मैसेज में? हाँ। मैसेज में उसने लिखा, "मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, और हाँ, आटे को अच्छी तरह से गूंद लेना। मिल जाए अगर प्यार तो खोना नहीं, मिल जाए अगर प्यार तो खोना नहीं, पर प्याज काटते वक्त बिल्कुल भी रोना नहीं। मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, थोड़ी देर और पका लेना, आलू अभी कच्चा है। मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, टमाटर थोड़ा बारीक ही काटना है। कि लोग हमारी मोहब्बत से जल ना जाएं, लोग हमारी मोहब्बत से जल ना जाएं, चावल टाइम से देख लेना, कहीं गल ना जाए। कैसी लगी हमारी ये गजल, बता देना, कैसी लगी हमारी ये गजल, बता देना, अगर नमक कम हो तो थोड़ा और मिला लेना।" अब मैंने भी एक SMS लिखा। क्या? क्या लिखा बताऊं? हाँ। मैंने लिखा, "तुम्हारी यही अदा, तुम्हारी यही अदा तो मुझे भा गई, तुम्हारी यही अदा तो मुझे भा गई, अरे तुम्हारे जाते ही पड़ोसन खाना बनाने आ गई।"